Hello Mising régam, kumrígsudungku ngo, aku oin ekta video lopé. Méyum édé buarisé amil dugkang émdag, édémpila bím okoloi kabegyém nolu Mising régam, édé binam number so nolu contact bilangku. Supag ngo déming ajjoko tadpopé, sé Bima Sungkrang Payengké, ayo. Ayodé dung, oroké sé aodé, kato bík aodém bí bola dung. Ama amindém sine Bima Sungkrang ngolu paglom na gogdungai. Mongolbar yumé ata bojado yokkang. Émpídé ngolu mala mala silong mangabla. Émpídé bí gíangkupé lagidagku émna. Bíké aodé kabla dung, ngolusin kabla dung. Anédé sialidé dung mílong. Juali sialidé dung, dolung yatisin madura dung. Acha, bík milbo Bima Sungkrang jitu Payengké, ai, bíké milbodé asa okol ludagan, kapé odo longét kamangané. Bím mílodé dungai. Émpídém natokko mola dé natokdé mogela. Mongolbar yumédém na. Mongolbar yumédém bím apinoko momotungai émdag. Bímsin otero, otera apindé moto bo, adínko bajito, oroké ngo ajjok korko bo dokké dabla dolang koi. Émna bím lutungai émdag, apindé moligel oroké aodé mobile dé mage yupakto émdag. Odo bí dukpakka. Mane kédí longé bo nai? Yumé bo, 8 baji do. Yumé 8 bajido. Yumé 8 bajido. Odok ngolu mala mala dolung mapito. Mapila oro kapunga madur masol champa chupagi. Ngo YouTube ko bila mala madurra dung, silong ul bidung gíangkupé lagi bí. Mane sob kapasuné tanié kapé, Séko okolo kapasuyeji. Kapasuné tanidé ngolum lutak kolo bila sé number ké ngolum. Lutak kolo bikupé lagidag, bí ngoluk kot gíangkupé lagidag. Ao omangésin kabla dung. Attayo, mílongé kabla madurra siangké dung. Aru dugbon kosin kangkano, paglik bité ko kam na ngolum. Aru ké bírmé lo wagu. Acha, édé dugbon kodo, dolu do kolon, aru bíké amin. Seniram Taid jenta. Mulu ka agar ka ojon sunam bírmé, bírmé lo wagu bí dugboi pama. Anying ko kincukan mulo. Bínyi yangné amanga. Kapila orok kadé pu ipa lagima, ijaddém domano kolosin kamal mursumané. Galang ko kangkano dugbopé. Nana régamé nu kangkolu dugbo. Édé dugbo. Orokké, so, édé dugbon ko jitu Seniram Taid. Ai, bí actually agotdo démpé bibhinno dhoronor bukko ki kheli meli namma mokolai nolu tadbegkítagan. Démpé bulu, alka émna bíro bíro mang, émna bíro bíro malo wagu, émna ngolu. Édém bulu kesa méngkura, ya, émna kinmané, ané bí araga bonai. Odokké la doludo pajan kin kinto ko, sé bínyi aimané gerém gerdung émna na. Édémpila ngolu apung koriala rusu korung keka. Rudakdém sakko sinai logaila bínyim pesumoka. Odok bí ijat ba gore duka ho, kapai duka ho. Mane pesukan? Pesuka. Édém bulu modokké madur ba lagima. Olongdém pesuka, rogudém duka, yimudém duka. Orokké mul lagidagku ya mo ke. Ya mo lagidagku. Apung, sé mane screenshot lenna duna, contact number contact la. Mul lagidag gare mulko to kapo ko kobo pai di mul lubilangku, mul lagirudagku mul ya. Ao, sé sine aru aimané, omané na bí mul dilai dung. Aru kati ya nanti dote. Ajirangko gumokuma, kani ko ma. Kangkano la, ma. Asa, bí ko ludaga, bík mil bodé. Ma, ko tu Guwahati dura, ro ko bisa kuna midumon na bí. O, ako tu dudaga supa ko kumus duna. Bí modokké aimapé imanko ma. Bí tu kangkanopé kuma bomna domol matu. Agom kangkanopé. Dékampé lubarsul, lumul agu gawo daggom lubarsul. Amme ludung amme pa. Butta pa kayung kapolai kama. Édé mílodém je bí mapagel jenera kapinasin géné ko. Goru asin géné ko. Goru asin géné ko. Sé ao sok agom chu porai pala mung bisesta. Buluk légangé mung agu ajirang gel duné. Bulum ajirangko tu sekai kol gumoma. Ayam domotung, ayam tímotung. Bulu okolégangai kékasong. Ula dém sinai mapula mapa mido. Odo kapé ngo okol suyeji. Gali bilangku kanamdém nang kumpadi jago. So oroké so ajjoko tadpopé, édé jitu Seniram Taid bí na, bíké asa baru néng gela bíké néng dung émdo tadu. Asa bíké omang, ao omang édíkon. Aru bí agoto édém bulum pin kelem, prai igo daga nahin tadu, kintu nolu tat ere, doidé dengar. Doidém likut. Doidém likut. Aodé nang. Seniram. Anyi kondang nang ma kondang ibu. O. Ao kondang. Mane ekebare nang la sini gopos dan ké lidang uluk yama dan pu imangai. Uluk kalu cuman nang ki mo da. Orokké Seniram Taid ma agotodém pin khelo bím okai raije punishment. Dokwa ka nanglo bím dém sin yam kabomda. 4,90,000 ko bí dorkar. Dorkar mane édémpé igol. Mane bí soritro aimané Seniram Taid. Dokké kato, dokké, sé hoise, okay, ami Seniram ai, Seniram Taidké ukum, orokké bíké sé, aiké wife, bíké wife dé dung, orokké so, orokké supag bí ajjoko, Seniram Taid bí. Actually bí, bíké néng omang dunggela, bí amiké néng omang mane lékopé dunéko bí buari néngko dugbokang émdag, nok okum nang baiya loya. Ere ajjok lutok. Nok milbom supag malam mabegkuma bidung émdag, kunasin switch off dung émdag. Édém bikhoidé ajjok lutok. Ajjo unso no gatok. Malasin mabegkuma raja, apué kabektanglo. Mising régam kangkanopé kabektanglo, kangkano ka, dém mala kangkano ka bilang. Okolai kabegmana,